Terdapat pulang lawan Asep jalan-jalan malam. Nah, pemirsa, pemirsa di mana pun Anda berada, kita akan mengupas, kita menyelidiki sejarah Kupang Bungkuk yang banyak, konon banyak intannya. Nah, jar buhannya intan ganal-ganal, jar buhannya putih-putih, tapi disembunyikan oleh orang-orang gaib. Nah, pemirsa, jadi pemirsa, kami datang di sini untuk mencari habar. Nah, mencari habar, mencari tahu, bahasa Indonesia mencari tahu. Nah, kayak apa caranya supaya dapat intan nih? Nah, bisa, bisa. Pada zaman dahulu kala di sini karena kayak ini pang, ganal-ganal dulu pohon. Nah, sini sih, ini sudah rata. Nah, teh sudah ribuan tahun. Nah, kalau dahulu di sini gunung laut, apa, hutan, hutan rimba, macam-macam. Macan, ada macan lah. Jalan-jalan mencari intan, jalan-jalan mencari setan. Oke, pemirsa, sekarang kita akan melakukan untuk mengambil berlian yang tadi. Ganal-ganal kah aja. Yang berlian tadi nang ikuti anu tadi, orang gaib tadi. Mudah-mudahan ai mau ira mun kita ya orang. Sugih lah. Mbak, mun mau sugih. Nah, tapi napa umpannya yuk? Kasih siur kah, Pak? Nah, cacing. Kada mau pang. Enggak. Kada mau pang dulu selamat, masih lama orang. Iya. Lalu nah, lalu mau pang anu duit bumbu. Mbah. Boleh timbul. Turun maunjun. Boleh timbul. Jadi pemirsa ya lah, kita syaratnya untuk mendapatkan barang gaib tadi malah kita mau ulah macam-macam itu tadi. Ulah bang nyiur. Ulah bang nyiur. Nah, masak habang. Masak habang. Bawang putih. Bawang putih. Jadi saya punya kada diulahkan, kada ibaratnya kita. Nah, oke, pemirsa. Kita akan mencari intan. Mediator siap. Mediator kah? Iya, siap. Jaga bisa, bisa, jaga bisa. Ya. Penjaganya kan sana, pemirsa nah. Tunggu, penjaganya nih jago orangnya bahari nih. Kira-kira orangnya jago bahari. Tengnya kalau anu Belanda nembak mantul. Heeh. Wah. Coba-coba lah. Heeh. Kalau mau kau masuk lah. Heeh. Nah. Ah, nah. Ngapa? Ini Bapak ikam. Nyimpan intan eh. Nah, dah. Kalau aku minjem dah. Wah, jangan. Ini penjaganya halagat. Ih, tahu dia kok. Mana? Kawa ya ulun minjem sehari dua hari nih. Deh, jangan. Wah, iya. Udah kau butangan, lalu di warung jauh juga butangan. Iya, udah aja tapi ini nah, penjaganya halagatnya kalau pohon sawit ini datangnya nah. Penjagaan itu nih kepleng. Nah, nyawa mawai. Kenapa mawai? Penjagaan itu kada ada penjaganya, singgut ganal sesinggut aja juga penjaganya. Iya. Karena modelnya anak buahnya kah, kajanya kan datang. Kada nih tahu nih. Ada lagi di atas lagi. Ini siapa nih datang nih? Enggak. Komandannya kah? Sipilnya aja. Oh, sipilnya aja. Amunnya di Jakarta tuh satpam bilang. Nah. Amun kayak ini sipilnya, nang kayak apa orang jagonya? Nah, itu di belakang. Wah, berarti kan pun uang lah. Bah. Astagfirullahaladzim. Tangku tangkun tangkun tang. Nah, pemirsa. Anak buahnya Jaki ini nih. Iya. Nah, takantut sini nih. Wujudnya nih, wujudnya ya. Wujudnya ya, wujudnya nih. Oke. Kalau nya datang tah kawan datu nyawa kerasukan jua. Nah, ham, kerasukan lo. Gugunya bubungulan. Gugunya bubungulan nah. Kerasukan jua nyawa. Nah. Nah, kalau jubungul. Saktiannya jadi odong. Nih, dirasukin sudah. Lawan orang pulas. Ini, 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 no, ini, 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 no, ini, ini. Bujur-bujurnya apa sini masuk jua? Hendak ke Jakarta, hendak ke Jakarta menangi artis. Eh, nih, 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 nih. Bebuntut panjang banar nyawa. Dada kata uang. Nih. Duduk, dudukan pang. Dudukan bakisah, dudukan bakisah dulu. Nah, bakisah. Bakisah dulu, bakisah. Ini lawas kada terdapat nih. Dapat. Dapat, dua. Ini nang datang nih, Bang, mana nih? Jamu warung ada kada bayar? Ada aku bayari. Angsuranku 1000 sana. Kada aja, Acil aja belinya kada. Jangan. Duduk ikam sini. Duduk, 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 duduk. Duduk. Mana mungkung, mungkung. Aku Acil nyuruh. Aku kada tahu. Aku anak. Lagi aja, Acil. Aku milik anaknya banar ya, bungas. Wah. Pacarku. Wah. Ikam tuh. Nah, duduk, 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 duduk. Kameranya kada dapat. Nah, duduk. Nah, aku bacanya. Aku nang kayak ini aja kada maunya. Nyata kada mau. Aja nang. Duduk lah pakai sana lah. Bujuran buntut ikam dulu. Dibayar kah kada kah ikam nah? Utang. Hah, utang apa pulang? Maka sudah dibayar 2 juta. Bah, banyak banar nya utang. Berada. Wah, nyawa aja menjablay terus. Berada. Maka oke aja ada. Nah, ya Allah. Iya. Ladies, ladies tiga ikung. Nah, ganal lah buit. Berada. Waduh. Ladies tiga ikung. Anu, pembantunya untuk kipayakan. Karaoke aja ada ndak? Jalan. Bapaan tak? Main penyanyian ya. Loh. Kenapa kada mabagi unda? Nyawa aja tutang no Acil unda. Di alam gaib karaokenya bagus. Nah, dagum-dagum. Cak cum cum, cak cum cum, cak cum cum. Nah, kayak gitu. Nyawa ada tahu lah. Bisa dong, nyawa tangan. Kayak urang gegilaan. Hah? Gegilaan nyawa apa ya? Kada ada eh. Sarapnya aja banyak lagi. Kenapa disimpan tuh di awak tuh napa? Ada nih datang nih, siapa nih? Nagannya nih. Nah, ada pulang masuk, ini siapa? Siapa pulang datang nih? Utuh Jebek. Keluarkan, guys, keluarkan. Ini keluarkan aja nih. Keluarkan aja. Keluarkan dulu sikung lah. Keluarkan. Eh, sikung. Keluarkan dulu lah. Eh, ini. Jangan kada ingat lah weh utangnya. Enak bayar jua, hadangi di Murjani. Awas ya. Hadangi di Murjani 2000 itu. Diingatakan kada bayar. Nah, keluar sudah sikung. Banyu, banyu, Kup, banyu, Kup, banyu, Kup, banyu, Kup. Banyu. Gugun sikung nih, nah. Nah, ini, nah. Ini harat nih, nah. Nah. Ini takuni pang siapa nih? Eh, siapa ngaran nih? Ngaran siapa nih? Kuni nang, kuni nang. Nah, kuni nang. Yang datang nih siapa nih? Pian siapa? Iya. Iya. Ilo. Gigi Soho. Oh, iya. Pian struk kah? Kagak. Bapa? Gigi Soho. Oh. Gigi Soho. Gigi Soho. Gigi, Gigi Soho. Gigi, Gigi Soho. Nah, Gigi Soho. Iya, Gigi Soho namaku. Iya, Gigi Soho. Kenapa jadi sampat gurunya ini kerasukan jua? Bungul banar. Pada tahan, Piseku. Nah. Sampat gurunya kerasukan. Kayak apa lagi anak muridnya? Iya, pang. Urang mana aslinya? Urang kah? Urang-urangan. Aku urang yang pakai asli. Iya. Nah. Apa garang ikam handak? Ikam ni apa garang nang jadi ke sini gerangan tu nah? Aku handak mencari habar bener deh. Oh, nanti habar. Mbah. Maka ikam di sana tu jauh di gunung sana tu. Kenapa beturun? Aku weh, sudah duduk tu aku situ duduk di sana. Handak jua aku bajalan-jalan ke bawah. Iya. Mbah, handak jua aku ke mall. Handak urang kampung aja lah, handak urang kota aja lah ke mall. Urang gaib handak jua ke mall. Keluar aja pang sudah. Pian ni keluar aja nah. Kenapa? Keluar aja no, aku, ulun handak bulikan. Kenapa? Ke mana ikam bulik? Aku, ulun bulik ke rumah jua. Bah, kada dapat warung lah. Ah, tutup sudah. Sana kayak Jam berapa? Jam 1 parak dah. Iya kah? Eh, keluar, eh, keluar, keluar, sudah, sudah, sudah. Duduk, duduk, duduk. Keluar ini apa? Duduk, duduk, duduk. Duduk, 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 duduk. Duduk, duduk, duduk. Gurunya mah kerasukan lah. Iya. Nah, kada mau keluar pulang bungulannya lah. Nah. Eh, nah. Dani, Dani, Dani. Dani, Bang. Dani lagi, Dani lagi, Dani. Nah. Ayo, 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 Dani lagi, lagi. Lagi, lagi. Nah, pada nang tahannya kan nih? Nah. Kayak apa nih? Iya. Wah, wah, gila. Nah, dah. Bapak kayak apa gitu nih? Nah, mau kayak ini ya nah. Amun gurunya gin kerasukan. Ya, kita bulikan. Oh, iya, iya. Karena sanggupnya lagi dah. Tinggal aja kerasukan deh. Ya gini anak buahnya lah. Gitu, gitu tinggalkan aja lah. Tinggalkan ya. Eh, jadi si Maman. Kalau kita belum kerasukan. Oh, bulikan lah lah. Masih mati aja situ. Udah bulikan lah. Nya kada keluar, biar nya kada keluar itu. Bulikan lah kita. Iya, bulik. Masih itu aja, Dok. Nah, bawa aja tuh Asep Jalan-Jalannya. Eh, bawa aja situ. Bawa. Pertahan tujuan dah mengeluarkan. Tutup nah, tutup nah, tutup nah. Nah, jadi kini buhannya Asep Jalan-Jalannya gini kerasukan. Kada kawa dikeluarkan, kayak apa? Tinggalkan. Mbah itu kita bulikannya sudah, bulikannya. Parut lapar jua sudah, Asep dia gitu di lilik sawah berapa kali, Pak. Itu nanya. Nah. Aja tunggu episode lain, episode selanjutnya. Episode selanjutnya. Assalamualaikum. Di Asep Jalan-Jalan. Amunnya mau sadar. Assalamualaikum.